Hello. O, hi sa di. O, je mi rung de nung, tema? Acha, abo Niranjoy, je mi akhi phuh wo Budbar wo je Shillong wo tusuh ye thoi thanng ou hingmo ma. Abo le brekhe brekhe ongphi mi, abo ni tui ye sa de khnari mai nung. Ang pho kamo khe koi buju mai thai mo di sa koi laga bung thoi thanngmo rao no. Hing khe nung no call rao khe ye, kma ong ye, hing ye hing yagmo le abo le bsa jora, boi bsa jora kauphi. Do, abo khe bung khe ano, chung khe phukga jara msa ga jing. Kauphi se sani sani le u ska chung. Arphuh skang phuh wo ang hostel ha tong phuh wo se nai yo na khe. Bukte hostel ha tong phuh no. Tuisama. Bsa class ni jora pore hala no aro wo? Aro wo. Class 8. Class 8. Khe pore yang tha khe. Hing khe aro hostel ha tong phuh khe ang se nai yo. Phailai mo no, hing khe pai, ang aro hostel ni bukhouh ha, hing khe pai, pailai ha, ang tha na class 8 khe ang khe bai pho thanng na ro hing khe. Hing khe bo lai thanngnaima wo guardian khe saphi ou, Budbar wo je thoi phuh wo pho nung bai kauma salai ye, kauma salai ye, nung tre keha kla bai de, ma bai de, ha lai de, ba saing lai de, thanng mi hing samo le abo le bsa jora, boi bsa jora kauphi. He, he, akhe ya baba, abo le kauphi se mai ni do. Hing khe chung akhe sainglai, sainglai, sainglai ou skang phuh wo, akhe bai thaba ha, pailaimo se. Ta tham ta broi thoh thi ya na pailaimo. Hing khe akhe bung khe call rao khe yo na khe ano. Hing khe call rao khe khe ang bung call dos bar, akhe rao khe tui no, wa ni rom ou. Wa ni rom salai yo, ang slái ya khe, phuto phuh rao pho bung call khe yo, call khe, arao khe, khe rao call khe buju tha, khe rao no na khe. Hing khe ang khe sao, bung no call rao ta khe si, kam kroi ma ni ano, akhe disturb ta khe si, ma si, sao na kang khe kau boi no. He, taoh wo kau khe guardian rao, mtoi youh sung, mma sung, samo khe, nung de tang de, tre keha kla bai sainglai ye, thannglai mo, hinglai mo, abo dei ma rao video proof rao pho tongpai ou hing ye sa ou brang thing yo. Khe abo bai khe brang khe khnaga di, brang bai khe, brang khe sa ha taoh wo, bini baoh se, aini angsala le, ba aini baigna le, thoi ye thanng bini mtoi pho sa khnari ou. Akhe tongmo nung le bo ni tui le kma sa nai. Ko ang khe sao ska, hing ya khe, hing khe ang khe bini mtoi no ba sa mla ba khe hing ya. Atoi ya le wa na khe se thanng ha bung. Aska sa mani akhe laga to mani akhe thoi tamo rao no. Ano se da sa ri ni ani baoh thoi ni ma se sa ya no wa na se tong sing de samo le. Bini mtoi le sa wa no, kokroi ta wa na di. Ma wa na se tong nai. Ang tong ou, ta wa na di, bini je sa sapai tong khe hing se sa mle khe bini mtoi le ta. Taoh pho, taoh no call salaipai droi no chung, khe tang pho sal wo pho nung no ang call khe phuh pho. Nung slái ya kho ang le, taoh le. Ang le duty yo tong bo hing khe ang tong phigra ha. Khe taoh pho no bo kau sa ou, khe taoh khe nagra di. Taoh khe bini mtoi youh sung ma sung khe sa ha. Case test le khe ya, arphuh kthoi kma naija nma gorib jaba. Thoi ye thanngphi mi hingphi pho, thoi ye thanngphi mi hingphi pho rangkhau poicha sa se ni nang si phi ja khe. Hing ye sa ye tong ha nung le bo ni tui le kma hing ye sa nai, mo man kau se. Ang samo ma tang ya khe, ya wo, ya khe ang 3000 le hoih ja ha. Abo pho sa ha 3000 nu. Aro gari bara silo hing chin tinang thoi no tinang thanng ma ba. 3000 le mai sao hai no brang pho sa ha. Hing khe ro khe de asa rang hoih ya na rao pho khokchoi yo ma mi hing khe, akhe chini dorong ni bo online wo khe damo bu kroi, hing khe keha khe nung di akhe sanai bo khokchoi thing ang bo no rang no sa wo je ang online yo hoihnai tong, hoihnai mo tong pho hoihnai, ya pho hoihnai sa wo hoihnai ya. Hing khe tini pho, tini pho hoihnai sa wo tini yo ang taoh se tong noi te akhe duty pai ya tong to. Bsa wo? Noi ta. Ang tini yo khe hoihnai khe hoihnai je ang yak chuhmo jora le hing sa ou. Hing khe brang khe sa ha, mtoi youh pho sa ou, mma pho sa ou, chung pho gorib ja ba. Khe gorib ja hing khe, thoimo le thoi thanng, case test rao pho khe ja ya. Khe, je pho thoi kma rao naija nma bodei nma rao khe ja mai khe hamja ou hing ye, bung le message sakhlai ye, sakha chung no sa ye khnari ou. Khe bo ni tui le nung le brekhe ye, hingmo mani kau no se sung nai. Nini choungmung ma le? Sisang ba tongma, no sini ele kulu khe sa, arphuh ang pho, nchi bo ke ang pho ro tang sele no pho ba bo ba le khe ya kho. Asa nung Gujarat, Gujarat ni bukti zaga wo tong mi? Na tang, i tong tongmo de. Jani sa puri no tong. Hotel de na tma? Hotel ya room se. Ma khe ma room de. Janika puri je je hospital no samo tong. Achang khe nini para le bro wo? Ni para khe Anando. Anando mjang sai do? Anando Plaster. Bo Anando Plaster ba bukti district o klái? Abo le Anando tongma ke sana. North district de? Kanchanpur sub division bsing ya de abo? Ajang no. Hing khe North district no. Achang khe nung le bo ni tui le taoh mai sanai nung yak si jamo sa sini abo dei khe ma kthoi kma rao ne man bo ye. Tei no kasto khelai pai ye pai droi hing ye saphimon bo, bo ni tui le nung le kma. Hing sajanai. Ale tui je ang hing le no jora le taoh sa le nang khuh jang nai ang pho. Bo koi ja ro kam khe ta to khe jang bang sa ikhle ni ang pho. Tei je ang yak chuhmo no hoih nai. No tini chung tong na bo. Abo je phaimo se amo se no pho kha phoih khlai ya kho. Ang khe bo no rang pho no kroi pho kroi kho. Arpho tini yo ang nai nai ga nai. Nini pha no le kma phai ya? Gusoma, gusom phai ya o.